نظم، ای نا انت مسٹ، شاعر کوہی۔ اخہ چنک اخہ معصوم اسس، ہلکا گرے وائٹ اس رنگ نے او تم۔ داسہ تو تیز رنگ اس۔ نے خبرے نا پن ءِ گربہ ءِ شاعر انتئے تخاٹ؟ گربہ فارسی ٹی پشی ءِ پارہ۔ گربہ ءِ شاعر مطلب شاعر نا پشی۔ ای انگریزی شعبہ ٹی اسٹ، او فارسی شعبہ ٹی اسک۔ ہمو شوخ آن دا لوز ءِ اولی وار بنگٹ، ہرا تینا سیاہ انگا گیسو ٹی چنبیلی نا پل خلکس۔ لائبریری نا مون آ پشی اسے توار کریکہ، اے گربہ ءِ خوب رو۔ کنے دا لوز ہمو دے آن دوست ءِ۔ نے احساس ءِ اخہ عزیز اس کنے، ہرا تم بینگن مریس کنے آ ہرس۔ اے بے زبان، کنا نظم آتا شعر آک ارمانی مریرہ۔ کرسی آ تولوک چمن ٹی نظم لکھو، نی کنا رہا گوازی کیسہ۔ پیشن کاو بریو رم بریسہ کنے آ۔ کنے کنا چہرہ آن کم، کنے نی کنا خوشبو آن زیادہ درست کیسہ۔ اسہ دے واپس بروفٹ مونجا سلوس۔ نے سما ءِ، اولی وار نے خناٹ کنے عشق مس نا دا پرکشش آ خن تتو۔ اے انجان، اے معصوم، اے بے زبان، نی امر است مسس تا؟ نے بازار ٹی او بہا کننگ کہ ایسسر۔ ای ہلکٹ ایسٹ نے اراغا تینا۔ نی کنا تنیائی نا سنگت مسس، ای نا انت مسٹ؟